بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ ریڈیو پاکستان تربت توار مراگش شنگ و تالان انت برمش۔ برمش شاہیت میں گوشداروکاں، شما ہر جاہ و ہر کجا ات، وش و وشدل و وژنام باتے، مجتی دراہ و سلامت باتے، دائما شات و گل و گنگلان باتے۔ زندے تہا ہچ وڑیں گم گرٹی مگنداتے، گل و شادہانی جمبر شمے سرا ساہیل و ساچان باتنت۔ آمین ثم آمین۔ مڑاہداراں، مروچی یکم نومبر 2023 سال انت و مروچیگیں روچ سے چار شنبے ہگ انت۔ مروچی چار شنبے روچ انت و یکم نومبر 2023 سال و مروچی ما بگوشیں کہ اسلامی تاریخ ہم ما شمارا گوشیں گوں کہ مروچی ربیع الثانی ء، مروچی ربیع الثانی ء چون تاریخ انت شمارا گوشیں گوں۔ جی ہو، مروچی ربیع الثانی ء 16 تاریخ انت، 1445 ہجری انت۔ یکم نومبر 2023 و 16 ربیع الثانی 1445 ہجری انت۔ پہ دیوانا بہر زورگ ء ہاترا شما ہم وتی دست کمکیا گوما داشت کت کنے، مئے گوما جوڑت کت کنے۔ من ٹیلیفون نمبر 0852411779 ء سرا، بزاں 0852411779 ء سرا شما گوما جوڑت کت کنے و ما یک بنگپی سرا گپ جنے، ما یک سرحالی سرا گپ و تران کنے، جہد کنے کہ گوں شما مئے ہمراہ داری ہم برجا بی بیتیں و شمئے ٹیلیفون ہم ہوار کنگ بباں، شمئے کلوہ ہم ہوار کنگ بباں۔ چونکہ یک و دو روچا بجلی نہ بوگے سببا مئے بلکنا مراگش مہتل بوتا و آئی واسطہ ما شما چی لوٹاں پہلی، بلے یک شلا پدا وتی مراگشانا بندات کنیں ترتیب وار ہمک روچیگیں وڑا و مئے یوٹیوب ء ہم گوشداروک استیں دل تپرکا بوتگاں۔ ہمے دیوان ہم گوش نہ داشتگاں۔ آئی سبب ہمے بوتا کہ بجلی کہ مئے کرا نہ بیتیں گڑا مئے مراگش مہتل ماننتیں۔ اے دیوان ء پہ شما سمبہینیت جلیل احمد بلوچ و گوانکی موجانی سرا مئے توار ء سر کنائینگ ء ذمہ واری گون انت خالد سہیل ء و نگران انجینئر نصرت اللہ انت و ہمے دابا سرجمی پروگرامانی نگرانی حمید شاکر بلوچ ء انت۔ مڑاہداراں، امیت چہ نوک باہنداں، امیت چہ نوکیں پدریچا، امیت چہ نوکیں نسل ء۔ اگاں ما بچاریں کہ زند ء دیمروی ء را ترند کنگ و مہمیز دیگ ء ہاترا المی انت کہ ہر نوکیں نسل علمی پٹ و پول ء تہا چہ وتی پیسریگیں نسل ء دیما بروت۔ اگاں گندے اے وڑ نہ بوت و آ پدی شتنت، تا روشنائی ء بدلا اے وڑیں راج ء نسل دیم پہ جاہلی و تہاری ء رونت۔ اگاں ما دیما بدییں ماں یورپ ء، اگاں ما دیما بدییں ماں مغرب ء، گڑا یورپ ء کوہنیں یونان ء چہ کرنانی کرن فلسفہ، سائنس ء تہا ہما کمال شون داتگ انت، ہما کمال پیش داشتگ انت کہ آ اچ اے گران بہائیں مڈی ء مروچی و بانداتیں دگنیا ہم بہر گرگا انت۔ و رندا روم ء راج ء علم و زانت و کسب ء چراگ روشن کت۔ بلے یورپ چہ ہما قوماں بوت کہ آئی دیما شت نہ کت و پدی کنزان شت۔ و ایشی آسر اے بوت کہ یورپ ء را انچیں تہاری ء مان شانت کہ تاریخ ایشی ء را یورپ ء تہار تریں دور گوندینیت۔ نوں مئے کسانیں نسل دیمروی کجام وہد ء کنت، آ پٹ و پول بہ کنت، وتی گوست ء بچاری، وتی تاریخ ء بچاری، وتی بنزہ ء بچاری، وتی بنیاد ء بچاری کہ منی بنیاد چہ کجا پیداگیں و من چہ کجا چہ ہتکگوں و من چنچو ٹک و بولکانی توکا بہر و بانگوں و منی دور چیاں، منی ربیدگ چی ایں، منی زانت چی ایں، منی مڑاہداری چی ایں، منی مہمان جلی چی ایں، منی شوق و داب چی ایں، منی مدد و کمک چی ایں، اے چیزانا کہ آ زانت و پٹ و پول کنتے، گڑا آ وتی پیسریگیں نسلارا گندی کہ آہاں چون زند گوازینتا، آہانی زند گوازینگ ء ترتیب کجام بوتگاں، گڑا آ یقیناً، یقیناً، گڑا ما آہاں چہ بازیں چیز زانیں۔ نونیں دورا، نونیں دورا کہ ما گندگا ایں، ما وتی ماتی زبان ء را ما بگوشاں کہ ہوار توار کتا۔ ماں انگریزی ءَ گوشنتی مکس کتا۔ نوں ہوار توار یا ہور تور کتا دگہ دری زباناں، دری ہما زبانانی بازیں گال اثر کنگا ہاں۔ نوں گوستگیں روچا یک ایڈے ما غالباً جوڑ کتگا۔ ہمے ایڈ ہم ادا شنگ و تالان بیتیں۔ ما ہمے ایڈا ہم شمارا اشکنائینیں۔ خالد، مچھردانی والا، مچھردانی والا۔ یک اشتہارے استیں، ملیریا مچھردانی ءِ روک تھام ءِ واسطہ۔ یک اشتہارے ہم استیں، آئی ءَ را ہم ما شمارا اشکنائینیں کہ اے اشتہار کہ ما جوڑ کتگا، گڑا ما وتی کیچی گالوارا، ما وتی زگریں گالوارا جوڑ کتگا۔ چوشکہ اے ایڈ سرجمیں ملک ءِ ریڈیو اسٹیشن ءَ شنگ و تالان بیت، گڑا اے ایڈ ءَ را من ترینتو بلوچی زبان ءَ، گڑا ما لکھیں شپی مگسک۔ گڑا ایشاں اعتراض ہمے کت کراچی ءِ مردماں کہ ایشی ءَ را شپی مگسک نہ گوشاں۔ و اے مگسکے نہ ایں۔ اے مگسک ما روچی ءَ را گوشاں و شپی ءَ را ما مچھر گوشاں۔ نوں مگسک ءِ جاگہ ءَ مچھرے بکن ئے و بشانہ ءِ جاگہ ءَ، بشانگ ءِ جاگہ ءَ مچھردانی بکن ئے۔ گڑا ما مجبور بوتاں کہ آشم مئے قوم، مئے راج نہ سمجھی۔ شمئے زبان پکا ایں، تو زگریں بلوچی ءَ گوشگا ئے۔ تئی ٹرانسلیشن بھی شر ایں، ما اے گپاں ہم منیں۔ بلے نوں ادے مردم مگسک ءَ را حیران باں، آشم مگسک ءِ واسطہ بشانگ ءِ ضرورت نہ ایں۔ مگسک ءَ را ما زہر جناں کشندے۔ نوں اے شپا اگر اے مگسک بیتیں، گڑا شپا و ہچ نہ کن۔ نوں شپی مگسک دگرے، روچی مگسک دگرے۔ بوت کت کن ایشی ءَ را دگہ نامے پریں۔ او بازیں جاگہ ایشی ءَ را سنٹو گوشاں۔ او تئی رکشانی گالوارا ایشی ءَ را پشگ گوشاں۔ او تئی تیاب دپی مردم ایشی ءَ را سنٹو گوشاں، سنٹو۔ سنٹو یا سنٹو ہمے وڑا سنٹوے گوشاں۔ بزاں سنٹکے، سنٹوے۔ نوں مئے کیچ ءِ گالوارا ایشی ءَ را مگسک گوشاں۔ بلے اے ہما شعر ایں کہ دمکاں گوشے تو گلی واجہ بلوچی چش نہ ایں۔ او کٹارا گوشے چپکلی واجہ بلوچی چش نہ ایں۔ لٹا گوشے تو چڑی واجہ بلوچی چش نہ ایں۔ گڑا ما اوشت ءِ نیمگا رویں، اوشت گستیں یک ایڑے، ایڑا دلگوش کنیں۔ اتنت کہ ہما فتنہ و فساد کہ اکبر بادشاہ ءِ زمانگا سر کشگا اتنت، ماں جہانگیر ءِ جہان ءِ دورا ظاہر بوان بوان شتنت۔ گڑا اکبر وتی ہما غیر مسلمانیں، ہما آئی ءِ قوم و رعیت کہ استاں، گڑا آئی ءَ را دوست نہ داشت۔ و اصلا ہبر ایش ات کہ آئی جند وانندہے نہ ات و آئی ءَ را انچیں مردماں چپ و چاگرد کتگ ات کہ آ چہ وتی ہما شریعت ءَ نابلد و انکاری اتنت۔ اکبر ءَ آہاناں کہ دیست و تا آ ہم چہ قرآن مجید، قرآن مجید ءِ بلکیں آہگ ءَ رند گڑا زند و آہانی مرگ و زند چہ قیامت ءَ انکاری بوت۔ و پیشیاں راست گوشتا کہ دیگا گوں نندے سیاہ بے و شر نندے شر بے، دیگ نندے سیاہ بے۔ گڑا اکبر انچوش آئی سرا چے نہ بوت، اثر نہ بوت، گڑا بانگ گوں جماعت ءَ نماز ءَ را بند کنگ ءِ حکمے دات و روچگ، حج و نماز بند کنگ ءِ حکمے داتاں و سجدہ کہ تہنا ہدا ءَ را کنگ المی ات، پہ بادشاہ ءَ ہم المی کنگ بوت گوں۔ بزاں ایشی ہمراہی ءَ آئی ءَ گوشت کہ بادشاہ ءَ را ہم سجدہ بکن ئے۔ گڑا ایشی ءَ چہ اے پرمان دیگ بوت کہ آ کلمہ چو اے وڑا ایں کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ نوں اکبر خلیف اللہ۔ نوں اکبر ءِ خلیفۃ اللہ۔ بزاں آئی ءَ وتی کلمہ ءَ ہم جوڑ کتگ ءَ۔ گڑا وہدے کہ بادشاہ ءَ را غیر مسلماناں وتی دستا کت و تا وڑ وڑیں ہما شور و سلاہ دیگ بوت، آئی ءَ را ڈاہ دیگ بوت، گڑا دومی نیمگا مسلماناں وت واہی و ناتپاکی، سیمی مسلمانانی جاہلیں ہما ناروائی و اے کلیں ہبر کہ یکجا بوتنت، تا پساد المی انت کہ بیتیں۔ گڑا مسلمان اے کلیں ہبراں گندگ و مارگا اتنت، بلے چہ آہانی دستا ہچی بوت نہ بوت۔ گڑا آ یک عجیبیں یک روحانی عذابے ءِ تہا کپتگ اتنت۔ گڑا البت برے وہدے کہ حضرت مجدد الف ثانی رحمت اللہ علیہ ات کہ آ نگیگیں جاورے ءِ تہا اسلام ءِ بیرک زرت و حق و راستی ءِ ہما شپ چراگے ات کہ آ وتی مریداناں پہ بے تک و تواری ءَ، بے ترک و تواری ءَ سکین دیگ ءَ لگت کہ اے شور و ڈاہ ءِ دیما، بیاہت و تانکہ ہندوستان ءِ تہا ہندوانی تو ہندوستان ءَ بلکنا انڈیا ءِ تہا اسلام ءَ را دوبارہ زندگ دارگ ءِ جہد ءَ کننت۔ گڑا آ سوبین بوت کہ مجدد الف ثانی۔ مڑداراں، دیمترا ہمے گوشمے گپ و تران بیتیں، پر دیوان ءَ بہر زورگ ءِ ہاترا 0852411779 ءِ سرا شما گوما جوڑت کت کنے۔ ریڈیو پاکستان تربت ءِ توار مراگش برمش ءِ شاہی تبیں گوشداروکاں، شمار جاور کجا کہ نشتگ ئے، ساعت و دمانا من دلگوش ات، ما شمئے لک ہزار وار منتواراں۔ مڑداراں، گوشنت کہ ما برزی ءِ حدے ءَ یا طبقے ءَ کہ سر بوگ لوٹیں، گڑا ایشی ءِ واسطہ مزن مزنیں نفسیاتی زانتکار کہ آ انسانی ہما عقل و واہگانی بابت ءَ آ تجربہ کننت و تجربہ دارنت۔ آہانی گوشگ انت کہ بنی آدم ءِ مدام ہمے واہگ بوتہ، مدام ہمے جہد بوتہ کہ آ انسان وتی کٹم و وتی براہندی ءِ تہا چہ درستاں چہ زیادہ نام پیداک بہ کننت۔ ہر کس لوٹی کہ منی خاندان و ٹک و بولک کسیں نامدار بہ بی۔ دنیا ءِ تہا ہرچی کہ مزنیں کار بوتگ انت، درستانی ہمے واہگ بوتہ و آہانی آسر ہم ہمیش انت۔ و اے دگہ ہبرے کہ نوں بازیں مردم وتارا چہ دومیاں دیما آرگ ءِ ہاترا وڑ وڑیں کار دست ءَ گرگ ءَ انت۔ و ہمے وڑیں راج کہ ایشی ءِ تہا معاشی یا مالی نابروبری بہ بیت، گڑا راج ءِ تہا مال ءِ گیشی ءَ را مردم ءِ مزنی لیکگ بہ بیت، تاں الما اے وڑیں چاگرد ءِ تہا نندوک دنیائی شان و شوکت ءَ را مزنی ءِ درجہ ءَ دینت۔ حالانکہ چش نہ انت۔ وہدے کہ مال و دولت برزی ءِ حد ءَ بہ بیت، تاں ہبر تچک انت کہ ہلالیں روزی، ہدائی روزی، بزاں مردم ءَ را کہ برسی، گڑا کس آئی ءَ را نہ گوشیت۔ بلے ما گندیں مزن ہما انت کہ رشوت خوری کنت، رشوت خوری ءَ تالان کنت، رشوت زوری و ایشانی سرا منصوبہ بندی کنت و دومی ءِ ہما بیوسی و آئی ءِ ناجائزیں پائدگ ءَ چست کنگ ءِ جہد ءَ کنت، ملک و قوم ءِ مڈی ءَ پہ دیم گسر کنت و دور دنت و روا دنت، گڑا ایمانداری و گشادکاری ادا چہ ہراب بیتیں، ادا چہ ضائع بیتیں، ادا چہ زیان بیتیں۔ ملک ءِ مڈی کہ پہ دومیانی واسطہ آسراتی ءَ بیاری، چوکہ ملک ءِ ہما کہ زر ایں، گڑا آ باید اش انت کہ ملک ءِ دیمروی ءِ کارانی ہاترا بہ بی، پہ آسراتی ءِ ہاترا بہ بی، دگ و روڈ جوڑ بہ بی، اسکول و وانگجاہ جوڑ بہ بی، اسپتال و درمانجاہ جوڑ بہ بنت و لیبی پٹ جوڑ بہ بنت و بلکنا سیل و سوادی ہما پارک جوڑ بہ بنت، گڑا اے پہ لس مہلوک ءَ کارآمد ہم بی، انکم تئی ڈبل جنریٹ بیت۔ انگریزی ءَ گوشاں انکم، بزاں تئی ہما کمائی، تئی زر دوسری گیشتر بی۔ آ گیشتر بوان بی، تئی آسراتیانی توکا ہم گیشی آہان بیتیں۔ گڑا ما برزی ءِ سندا اے رنگا جت کت کنیں۔ 0852411779 ءِ سرا شما گوما جوڑت کت کنیں۔ بلے اے ساعت و دمانا منی دیما یک کلوہے ہم اتکا، مئے اے کلوہ کسیں دوریں گوشداروکیں نثار میجر جتوئی، بلے اے ساعت و دمانا چہ کیچ ءَ چہ مارا یاد کنگا انت و مارا دلگوشیں۔ ما لک ہزار وار منتوار واجہ نثار میجر جتوئی شمئے، شما گوشگا ئے کہ وش اتکے ہمبلک گوں وشیں واہگاں۔ تئی گورا زندمان ءِ ارزشت ہما کٹیت وہدے کہ تئی کرا پہ جیڑگ ءَ جست کنگ ءَ چیزے پشت نہ کپیت۔ باز جوان۔ او ایشی ءِ مستریں سوب کوریں رندگیری انت۔ سلامت بات ئے جی، بالکل۔ اوہو، شمئے ٹیلیفون لگتگ ءَ، بلے ٹیلیفون سست جتا بوت۔ نثار میجر، تئی لک منتوار کہ تو اتکے دیوان ءَ بہر زرت۔ جی، السلام علیکم۔ جی، جی، گلزار شاد، وش اتکے، وش اتکے۔ جی، جی۔ گلزار، اے ساعت ءَ تو مارا دلگوش ئے، تئی کرا کاردامی انت، کمکے منی ہیال ءَ مسئلہ جیڑہ ہستیں۔ برے برے کاردامی کہ مسئلہ کناں۔ زینا پیری روچا مان و گلزار ہمے اسٹوڈیو ءَ ہمے مائیکانی دیما دیم پہ دیم گلگدارے کنگا اتیں۔ مئے جہد ات کہ ما سرجم بکنیں وتی گلگدارا گوں گلزارا بنندیں، بلے گوں گلزارا گپ و تران شریں وڑیا نہ بوت۔ بجلی شتاں، مارا بجلیاں دروہیت و رمبیت۔ نوں بجلی کہ رواں گڑا یقیناً مردم پشت کپی۔ ما وتی گلیں گوشداروکانا بگوشیں، اگاں مئے بلکنا لینڈ لائن نمبر نہ لگاں، 0852411779 نہ لگیت، گڑا شما مارا سوئچ کت کنے۔ مئے دومی نمبراں کہ ما گوشنیں، یادش بدارے، 03318117465 سر شما گوما جڑت کت کنے۔ 0331 چہ رند پدا 8117465 سر شما گوما جڑت کت کنے۔ اے نمبرانی سرا ہم شما مئے گوما جڑت کت کنے و اے نمبراں گوما ہم شمارا ما ہوار گیجگ ء جہدا ہم کنے۔ و ما زاناں اے ساعت و دمانا عبدالباقی جاپان انت کہ مارا گوشداری، مئے ریگولر کالرے۔ جنید نور شاہی تمبا چہ مارا گوشداری۔ ہمے دابا چہ زور بازار چہ حیدر علی مارا گوشداری و مارا گوشداری چہ گل، کجا چہ، گلشن آباد ء چہ، گلشن آباد ء چہ مارا گوش داریتیں گلزار شاد کہ مارا ٹیلیفون کاں، او چہ جسکا مستری سرور ہم مارا گوش داریتیں، او مارا چہ تربت ء چہ واجہ حاصل خان صاحب مارا گوش داریتیں۔ او ہمے دابا دشتی بازار ء چہ مارا گوش داریتیں عبداللطیف دشتی۔ ما اے کل، او بانک نازش ہم مارا گوش داریتیں، او مارا گوش داریتیں یکی و رحیم بخش نازیں، دومی خالد کجا نازیں؟ پیر بخش ناز، پیر بخش ناز ہم مارا گوش داریتیں۔ ما اے کلانی گوں دل ء جہلانکا منتواراں کہ وتی قیمتی وہدا چہ وہد کشنت و مارا گوش داراں۔ ہمے دابا سوشلستان ء بزاں سوشل میڈیا یا یوٹیوب ء چینل ء گوش داروک انت کہ اودا مارا گوش داریتیں۔ سنگینیں گوہار شمع مسکین کہ باز جوانیں رنگے ء مارا چے کنت و بانک گراناز مارا ہم گوش داریتیں، آئی ء ہم لک ہزار وار منتواراں۔ استاد قادر بخش مارا گوش داریتیں۔ واحد نوک آبادی مارا گوش داریتیں۔ مارا گوشداری سید ملانٹی چہ یوٹیوب ء چہ و مارا گوش داریتیں ہدا بخش چہ دبئی ء، ما آئی ء ہوں لک ہزار وار منتواراں و مارا گوشداری پیر و چاکر علی ابرار چہ بحرین ء، ما آئی ء ہوں لک ہزار وار منتواراں۔ عادل زہیر ہم چہ بحرین ء مارا گوشداری کہ نثار میجر ء سیاد انت و آئی ء ہم لک ہزار وار منتواراں کہ مارا وتی قیمتی وہداں چہ وہد کشاں، مارا گوش داراں۔ و افضل سید ہم مارا چہ پسنی ء یوٹیوب ء توسط ء چہ گوش داری۔ ما آئی ہم گوں دل ء جہلانکا منتواراں۔ و ہب چوکی ء چہ مارا معراج قادر ہم گوش داری۔ ما آئی ہم گوں دل ء جہلانکا منتواراں۔ جی، السلام علیکم۔ جی، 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 وش اتکے، وش اتکے، یک رندے پدا۔ چے گوشگ لوٹے من دیوانا؟ جی، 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 مرچی ما گپ جنگا ہاں کہ ہرچ قومی، ہرچ ٹکی کہ ہستیں، آ وتارا دیما برگے واسطہ وڑ وڑیں ہما سند جاں، وڑ وڑیں ہیلہ و ہنر سازی کاں، وڑ وڑیں مکر و فریب کنتیں کہ من چون دیما بیائیں۔ او منا زر بہ بی، زر چہ جاہے کہ حرامے بہ بی، زر چہ جاہے کہ منشیاتے بہ بی، زر چہ جاہے کہ دزیے بہ بی، زر چہ جاہے کہ لٹ و پلے بہ بیتیں، بلے من سیر بہ بیں اور من واجہ واجہ گوشگ بہ بیں اور من دیما بیائیں۔ تو ایشی ء را چون گندے؟ بلے۔ جی۔ ہرچی گلزار ترا منی ٹیلیفون ء منی الم کاردامی یعنی ایشو است انت تئی کرا۔ ای ساعت و دمانا گڑا رویں یک سوتی نیمگا، پدا تنا وہدہ تک شمے ٹیلیفون کہ کاں ہم برا تو ما وتی نمبر ء یک رندے پدا گوشیں گلزار۔ تو تی دستے کا من ترا لکھ کے دم بداتا، من گوشن تو شمشتہ جاگے بیال کتا۔ اصلا تئی کرا ای مسئلہ بھی ہستیں تو شما وانگا کم کے سستاں۔ بلے امیدیں کہ من گوشن نے تو اے ہما حسابا جنان کنے۔ تو تی موبائل ء ڈائلنگ کوڈ ء سرا برو۔ تو تی موبائل ء ڈائلنگ کوڈ ء سر شتے، بالکل شتے، 0331، پدا 8117465۔ اے تو جتاں گڑا ہمے ریڈیو پاکستان تربت ء توار مراگش برمش شاہی تمے گوشداروکاں گوشنت کہ پہ زندگیں قومانی واسطہ یک پہ زندگیں قومانی ہاترا آہانی دود و ربیدگانا برجاہ دارگ انچش انت چش کہ کسے وتی ہما جندے جانے حیالا بداریت۔ انسان ء جان و آئی ء زند اللہ ء یک نعمتے۔ انسان ء جون ہدائی یک معجزہ ء۔ نا کہ اے پیلے وڑا ٹوہ و بے وڑ انت و نا کہ چو شیر و پلنگ و دگہ جناورانی وڑا و نئے کہ چو ہما بالی مرگانی کہ بانز و لشپر۔ بلے انسان آرا ہدایا ہنچیں طاقت و توانے داتہ، بلے اے ساعتا یک ٹیلیفونے اتکا جڑتہ، چارن نکے چک کجا چی۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ سنگینی گوہار، نازش چون ہے تو؟ نازش گپاں سر۔ جی جی نازش، بگوش چی گوشگ لوٹے؟ سر جوڑ وش ئے؟ الحمدللہ، ما وشیں، ما جوڑیں، ما زندگیں۔ او شمے وشی و جوڑی و زندگی واسطہ دعا گوئیں۔ سلامت باتے سر گوں ٹیم ء ہوار۔ جی جی۔ اچھا سر، بن گپ چیئے بابت ئے؟ تو گوش نہ داشتہ گندے؟ من سر گوش داری، ما تو بن گپ ریپیٹ نہ کنے بار بار، نو مردم کمو دستگٹ بی انگو آنگو روتے نا، ہمیں وجہ چی۔ اچھا اچھا، بلے ہمیں دست گوش دارگا تو، جی۔ بن گپ تنا یک باری گوشے بس پدا یلہ ئی دیئے۔ ما درہائیں گپ بن گپاں نا، ما گوشاں کہ یک قومے کہ ترقی کاں، یک قومے کہ دیمروی۔ پدا بھی آ کیسے ما مین چیز بھی۔ آہاں، یک قومے کہ ترقی کاں، یک قومے کہ دیمروی کاں، آ پہ وانگ و زانگ ء دیمروی کاں۔ بلے مرچی باندا ہر ٹک و ہر بولکا کہ من گندگا ہاں، ہر کس گوشی ما چہ دومی ٹک و بولکا چہ دیما تر بباں، آ گڑا وتی واسطہ زر کمائی کنگ لوٹی۔ آ زر چہ جاہے کہ ہلارینین مبی، حرامینے ببی، یا منشیات ء زر ببی، یا کشت و کوش ء زر ببی، یا ہما پلگ ء زر ببی، یا کہ دومی ء حقانی ورگ ء زر ببی، بس آ گوشی منا کسے واجہ واجہ گوشگ ببی، منی ٹک و بولک ء نام و توار بروت و یک زئی زئی ء گوں بندوک ببی۔ مرچی ما اے بابت ء گپ جنگ ء ایں۔ اچھا سر، ما بچاراں کہ انسانے کہ ہستیں، وانگ و زانگ سیمی چم گوشگ بیت نا۔ جی، جی۔ وھدے کہ تو وانگ و زانگا ہمگرنچ بہ، ہما وانگ و زانگا ہما ادارہاں کہ ہستیں محکم کنے، گڑا کہ ہستیں تئی راج، تئی قوم کہ ہستیں دیمروی کت کنت۔ بلے۔ نو اگاں ما ڈنی ملکاں، وتی ملکاں کہ ہستیں گوں ہمگرنچ بکناں، دیم پہ دیم بکناں، گڑا مے ملک کہ ہستیں سک باز پد منتگیں۔ پرچا کہ مے بنیاد کہ ہستیں چوٹیں۔ وھدے کہ مے بنیاد کہ چوٹ بہ بیت، گڑا کہ ہستیں مے راج، مے قوم کہ ہستیں پد منتگ بیت۔ نو آ کہ ہستیں، آ راج کہ ہستیں وتی بارا بالکل بھی نہ سوچی۔ آ وتی راج ء، وتی قوم ء بارا، وتی پدریچ ء بارا کہ سوچی۔ مے ای نہ، مے کہ کہاں ایجوکیشن ء توکا بی بی، یا کہ ہاسپٹل ء توکا، نادراہ جاہ ء توکا بی بی، یا کہ دفتران توکا بی بی، ہر یک کہ بس وتی کرپشن ء کہ ہستیں، وتی لاپ پر کنگا کہ ہستیں، جی۔ آ گیش وت نہیں۔ بلے۔ دومی مردم ء کہ ہستیں ہچ بھی خیال نہیں۔ جی۔ چوشکہ ما اگاں بچاراں ایجوکیشن ء یا کہ دفتران توکا بچاراں یا کہ ما ہاسپٹل توکا بچاراں، اودا کہ سرکار کہ ہستیں ہما ٹیبل، ہما کرسی بباں یا کہ دارو درمان بباں، بلے۔ آ سرکار دنتی عوام ء واسطہ۔ بلے باقی مئے دیمیں مردم کہ ہستاں، آ کہ ہستیں بلائیں پوسٹانی سرا آں، آزگاریں مردم آں، آ ہمے چیزانا کہ ہستیں بناں وتی لوگا جمع کناں۔ بلے۔ ادا کہ ہستیں مریض کہ ہستیں تلوسگا یاں۔ اگاں ما وانگجاہاں بچاراں کتاب، کاپی، یا کہ گونڈوانی ہما پنسل بباں، اے وڑیں چیز کسان کسان بباں، آ وتی لوگا وتی جتگاں۔ نوں غریب مردم کہ ہستیں وانت کت نہ کنت، ظاہریں آ لوگا نندی، آئی کہ ہچ فرصت نہ بیت، ظاہریں گڑا مئے وانگجاہ کہ ہستیں، مئے ہما نادراہ جاہ کہ ہستیں، اے وڑیں چیز کہ ہستیں پد منتگ باں، پشتا کپاں، آ راج و قوم کہ ہستیں آیاں کہ دیمروی کتا، آ ظاہر دیما رواں۔ مئے اگاں لیب گوازی ہم بچاراں کہ مئے لیب گوازی چیا پشتا کپتا، مئے نوجوان کہ ہستیں پرچا کہ ہستیں منشیات کہ ہستیں آماچاں۔ ہمے وجہ چہ کہ مئے نوجوانان کہ ہستیں دیما آروک نیستیں، مئے نوجوانان کہ ہستیں ہم آسراتی دیگ نہ بیتی۔ ظاہریں مئے راج، مئے قوم کہ ہستیں، مئے نوجوان کہ ہستیں، بلے۔ دلپروش بی، مایوسی نیمگا روتی۔ نو ہمے وجہ چہ کہ مئے راج، مئے قوم کہ ہستیں، مئے پد منتگ بیتی۔ نو ہمے وجہ کہ ہستیں ما اگاں کرپشن ما وتی توکا میاراں، ما وتی سوچا کہ ہستیں پوزیٹیو بکناں، ما دومی مردمے بارا کہ ہستیں گیشتر حیال گور بکناں، گڑا کہ ہستیں ما کامیاباں، گڑا ما ہستیں سوبمندیں راجے قومے کہ ہستیں واہند بنتیں۔ بالکل صحیح گوشے، باز جوانیں رنگے گپ جت سنگینیں گوہار، باز جوانیں چہر و شبین داریں گپ اتاں و باز قیمتی ایں گپ اتاں۔ او اے گپ، اے واسطہ پدا من کہ ہستیں یک ادارے توکا یا نادراہجاہی توکا اوں، جی، جی۔ مردم کہ ہستیں حقیقت گپا بجاں، سچے گپا بجاں، آئی ء کہ ہستیں ہما رزق و روزی کہ ہستیں بند کنگ بیتیں، بلے ہما غریب و نیزگاریں مردم کہ ہستاں، آیانا کہ ہستیں کلدار فرصت نہیں، ہمے سیولا کہاں، باید کہ آیاں زر گرگ مہ بیتیں۔ پرچا کہ آ نیزگاریں مردم، سرکار کہ ہستیں سیول کہ ہستیں پہ غریبانی واسطہ جوڑ کتا۔ نو آنگو کہ ہستیں مردمانا کہ ہستیں چہ زر نے پرائیویٹ کہ ہستیں اسپتالا، اودا کہ وتی چک ء پیش بداری، وتارا پیش بداری۔ ادا نہ کہ مردمانا سوچنی رسی، نہ کہ مردمانا ڈرپے رسی، نہ کہ دست ء پلسترے رسی، درست کہ ہستیں ہرچی کہ ہستیں بہا ء سرا انت۔ باید غریب مردمانی گوما اے وڑ مکناں، انصاف بکناں، تاکہ مارا نیک دعائی ہم کہ ہستیں برگ بیتیں او مے راج، مے قوم کہ ہستیں شریں وڑے دیمروی کت بکنتی۔ نوں وھدے کہ تو وتی بارا، وتی لاپ پر کنگ بارا سوچے، تو شے یکو زر کہ کمائی بکن، منی لاپ سیر بی، منی چک سیر بہ باں، گڑا اے وڑ کسے بوت نہ کن۔ تو دومی مردم بارا شریں سوچ فکر کنے، گڑا کہ ہستیں تو دیمروی کت کنے۔ بالکل۔ منی راج، قوم کہ ہستیں ریکویسٹ ہمیشیں کہ پلیز دومی مردم بارا کہ ہستیں شریں سوچ، شریں گمان کہ ہستیں بدار، پہ وتا تھنا مدارے۔ بالکل صحیح گوشے سنگینیں گوہار۔ باز جوانیں رنگے تو گپ جت و باز جوانیں گپ اتاں، پدا من گوشاں قیمتی گپ اتاں۔ سلامت، ہست باتے سر، زندگ باتے، ہست باتے۔ جی جی، سلامتی پہ شما۔ باز جوانیں چہر و شبین داریں گپ اتاں و باز شوقیں گپ اتاں، باز سنجیدہیں گپ اتاں، باز اٹریکشن، بزاں مردمارا وتی نیمگا چکوکیں گپ اتاں کہ بانک نازش ء گوشتاں۔ او اگاں راست گوشی، نوں اے لہتیں انچیں چیزاں کہ سرکاری تکا اسپتال کہ جوڑ بوتگاں، بائدیں اودا فیس ء ہما کنسپٹ ء جند ہی مہ بیتیں۔ و اگاں بیتیں، ہما مردم کہ یک مزور و پوریا گرے، آ روتیں اسپتالا، ضرور اسپتالا کسی سر مہ کپا و نادراہ کس مہ باتیں، ہر کس صحت یاب و تندرست و تواندار بہ بات۔ مئے دائما ہمے دعائیں، بلے لازما اے ہمگرنچیں چاگردی زند ء توکا ہی ہمگرنچاں، اسپتالا ہم تئی سر کپی، او جیل خانہ ہم تئی سر کپی، او جنگ و دعوا و فسادانی توکا ہم تو کپے، او تو ویل و حادثہ و ہماچانی توکا ہم کپے، پرچہ کہ اے زندگی ء نام ہی ہمیشیں۔ بزاں یکے دومیا گوں جڑتگیں یک چیزے۔ نوں ما گندیں کہ اگاں یک مردمے یک پرائیوٹیں اسپتالے ء کہ اودا بزاں فیس گرگ بی، اودا زر و کلدار گرگ بی، اودا بغیر زرا علاج نہ بیتیں، بغیر زرا تئی مردگ ء ترا نہ دیاں، بغیر زرا ترا پترگ ء نیلاں۔ نوں سرکاری اسپتال ء اے ڈولیں مردمے کہ روتیں، آئی ء فیس سک انتہائی کم بہ بی، او گونڈکیں فیسے بہ بی، او تشلکیں فیسے بہ بی، دانکہ آ مزور و آ پوریا گر دات کت بہ کنت۔ یکے ایشیں کنونس، کنونس پدا پرائیویٹ ایں۔ بچا، کنونس کجامی ء روشاں؟ کنونس بزاں تئی روگ و آہگے، ہما کہ تئی سواری گاڑیاں۔ نوں ایشاناں کہ استیں، نوں سوزوکی ء نیاد ء ما بچاریں کہ 200 کلدار ایں۔ نوں یقین بزاں ما عجب حیران بوتوں کہ بزاں انو کم کہ انسان برے برے نارسی گوں یا برے برے ہما چیا نہ بیتیں، آ چیزے جند کٹیتیں، گڑا منی لوگے آرت کٹتگا۔ مہماناں گپتگ ء۔ گڑا ما گونڈو ء جلدی جلدی دیم دات کہ ما گونی سر ہارت زوریں۔ گڑا دیم دات کہ 2 سیر آرت بگر، کمو ہارت استیں، گڑا مہمان اتکگاں، ما نگنے جوڑ کریں پراہاں۔ یقین بزاں 500ی ء داتا، 500 ء توکا 160 کلدار بچتا۔ نوں ادا چہ زانگ بی کہ نوں 2 سیر آرت ء نیاد کہ 500 کلدار ایں، گڑا سک گران بہائی ایں، سک سودائی ایں۔ نوں ہمے مزور و پوریا گریں مردم، آئی چک، آئی جند، آئی برات، آئی کس، آ کستیں نگن وارتیں، اے و لازمی ایں، چک ورنتیں۔ پدا کنوین سوزوکی ایں۔ تو سوزوکی ترا 200 کلدار ء سری ء گران، 200 کلدار ء سری، 500 کلدار تی ادا شت۔ نوں ادا چہ زانگ بی، 500 و 500 اے بوتاں 1000 کلدار۔ نوں کمائی آئی ء چنکاسیں، آ کمائی روچ توکا چنچو کنتیں، ہما پوریا گر و ہما مزور، گڑا آئی کمائی گیشاں چہ گیش ستر باز بہ بی، ستر زیات بہ بی، ستر گیش بہ بی، منی نزاں، منی نزاں 500 کلدار چہ زیادہ نہ گوزی، 1000 چہ زیادہ نہ گوزی۔ آئی کمائی 2000 کلدار غریبی ایں۔ بلے نہ، بلکن آئی کمائی 1000 کلداریں او غریبی آئی خرچہ 2000 کلدار پہ غریبی۔ بزاں کاشکی بوا، کاشک نیاد اتکا 500 کلدار سر بوتا۔ او ما بگوشاں کہ ہمے چٹنی بوتا 50 کلدارا، ہمے چٹنی 700 و 800 کلدارا شتگاں شیشگ والا۔ و ہمے شربت کہ یک مردمے تئی لوگا کیتیں، چاہے اڈ کنگ نہ بیتیں، ہمے شربت شتگاں 500، 600 کلدارا۔ و یک شیرے کہ آئی نیاد 10 کلدار بوتا، مرچی چہ 7 و 8 سال پیسر، ہمے 10 کلدار والیں شیرے نیاد کہ ڈبئی شیرے بہ نئے، ہمے اسپیتی وائٹی اے کشا نبشتہ انت۔ گڑا وائٹی مانا بزاں فارمولا ہے، شیرے فارمولا ہے، شیرے نہیں، اوریجنل قدرتی نیچر ہے نہیں، چہ ابرما نہ اتکا، بلے اے وت ساچیں، وت جوڑ کتگیں یک، چی گوشنتے، ہینڈ میڈ بلکنا، دستے سرا جوڑ کتگیں یک چیزے، مشینی ہم چیزے نہ۔ نو ایشی را جوڑ کتا، ایشی را شیرے نام داتا، ہمی شیر نیاد کسیں تو بگوش کہ 90 کلدار شتا۔ جی وعلیکم السلام۔ نو ما بچاراں کہ گران بہائی سک سودائی، یک پوریا گرے، یک مزورے، آ کجا افورڈ کت کن نادراہی؟ آ کجا سگت کت کن یک اسپتالی ء برو بینی ء ہرچ و درچا یا دوائیانی ہرچ و درچا۔ بانک نازش تئی قیمتی گپ اتاں، باز جوانیں گپ اتاں۔ ما گندیں کہ ما وتی ہما خاندان ءَ، وتی ٹک ءَ، وتی بولک ءَ دیم ءَ برگ ءِ جہد ءَ کنیں، بلے ما ہمے گپ ءَ جنیں کہ چہ حرامیں بہ بی، ما ہمے گندگ ءَ ہاں کہ حرام واریں مردم سیریں واجہ ایں۔ ہلار واریں مردم غریب انت و نیست و نیزگار انت۔ آ پیدل پندا روتیں وتی لوگا، پندا کیتیں بازارا، پندا روتیں وتی لوگا، پندا کیتیں وتی کارگس و کارجاہ، گڑا آئیے شپ ء ہلت و بلاہے۔ آئیے روچا نان نہ وارتا، آئیے چکانا وانگ نہ رسے۔ آ مجبور انت کہ وتی چکاناں پہ کار و روزگارا راہ بدنت۔ بہرحال، گپ باز آں، دلوں لوٹی کہ باز گپ بجنیں، بلے وہد بال ہوئے، بال کنت روت، کسی انتظارا نہ کن، کسی ودارا نہ کن۔ و ما انشاءاللہ جہد کنیں کہ دیمترا ہم بیائیں، انچیں بن گپ و انچیں سرحالانی سرا گپ بجنیں و شمے گپاں ہم ما اش بکنیں۔ مروچی کہ مئے گوما لنک اپ ات، مئے گوما جڑتگ ات چہ گلشن آباد ء چہ گلزار شاد و مئے گوما لنک اپ ات جتانی بازار ء مئے دوست دوزواہ نثار میجر جتوئی کہ کلوہی رنگ و دروشما مئے گوما جڑتگ ات، باز جوانیں کلوہے دیمے داتگ ات۔ و ہمے دابا بانک نازش کہ استیں، باز جوانیں گپ جت، بلے ما نثار میجر جتوئی ء گپاناں یک رندے پدا ریپیٹ کنیں گوں کلوہی رنگا، بزاں اے کلوہ انت مرچی۔ گوشیت، تئی گورا زندمان ء ارزشت ہما وہدا کٹیت، وہدے کہ تئی کرا پہ جیڑگ و جست کنگا چیزے پشت نہ کپیت و ایشی ء مستریں سوب کوریں رندگیری انت۔ بزاں کور ء چگل ہچبر نہ کپیت و گوشاں شوم ء کشار بے دان انت۔ لوٹیں اجازت، اللہ ء گنج رحمتانی باہوٹ بات ء، زندگ بیں انشاءاللہ گندگ بیں۔ مرچی۔